Go ahead. Cre'n traa ta shiu girree, Mary? Lieh lurg 6. Cre ta shiu jannoo ny lurg shen? As ta mee geddyn foaddey yn aile, as cur yn kettle er, as eisht ta mee goll magh as cur coonlagh da'n ollagh. Nee shen ooilley ta shiu cur daue? O, yn traa shen. Ah. Cre'n traa ta shiu blieaun? Mysh 8 er y chlag. As lurg shen ta shiu cur yn bee elley daue, eisht? She. Vel shiu cur ad magh er ny magheryn nish? Cha nel, yn, cha nel monney, cha nel, cha nel monney faiyr er ny magheryn foast. Cha nel. Shen colbeeyn goll magh. O. Vel oo cur ad magh ec yn oie? T'ad çheet stiagh. O, t'ad çheet stiagh ec yn oie. O, ta shen yn boayl share daue, t'eh ro feayr magh foast. Feayr ayns yn oie. Ta, ta. As ta'n thalloo ro bog neesht. Ro fliugh. Fliugh. Cha nel çhiass ayn. Cha nel çhiass ayn foast. Well, cre'n traa ta shiu cur ad magh ec yn oie? Cur. Mysh nish. Cur yn ollagh magh? She, she. O, mysh 10 er y chlag. O, mysh 10 er y chlag? She. As cre'n traa ta shiu goaill ad stiagh reesht? Mysh stiagh. O, well. Bee bolgyn oc lane yn traa shen. O, bee. Bee. Bee, bee. Vel yn booaghyn ooilley blieaun? Cha nel ooilley. Kiare, kiare. Kiare jeu. Kiare jeu. Ta paart jeu çhirrym nish. Ta. Aha. Bee shiu foast, bee shiu laccal ad shen son dy gheddyn bainney son sourey. Son y sourey. She. She, shen, ta ram bainney laccal ayns yn Ellan nish, ayns y sourey, tra ta ny joarreeyn ooilley ayns shoh. She, she. She.